Ñande kuery ma Ñanderu, ko yvy rekoachy oñono ma ypy'i ma guive oikuaa raka'e Ñanderu Mirĩ. Ha'e ma ñande rami hekoachy'i va'ekue'i oiko'i ko yvy rekoachy py. Ogueromaraetepa opa mba'e'i, hapy ma Ñanderu ete, Ñandechy ete omboachy'i. Omboachy'i ma vy ma ja omombaraete ma ko ñanderopy'i, aỹ peve ojekuaa ñanderopy'i va'erã py. Ha'e vy ma ha'e py ja oikuaa uka ma ko apyka mirĩ ou aguã. Yma rupi ñande kuery ha'e rami aguã rami raka'e va'ekue py, aỹ ha'e rami e'ỹ'i ñande rekoachypa'i. Ha'e rami vy ma Ñanderu Mirĩ ko hi'amba o'amy. Ñandechy Mirĩ hi'amba o'amy. Ha'e va'e ma aỹ ojepovera o'amy. Ojepovera'i amy va'e ma Ñanderu Mirĩ. Nguete rekoachy'i ogueromaraetepa'i rire ma ja kova'e ogueromaraete ko Ñanderu retã re. Ñogueno'ã'i. Ha'e va'e gui ma ñande kuery ju jaiko'i, oeja'i raka'e va'e kuery peteĩ memby'i, peteĩ ha'e va'e amboae família regua, ha'e rami amboae memby'i opyta, ha'e rami py ma ja omenda'i ju, oirũrã'i ju jou. Ha'e rami apy ma ñande kueryrã jevy va'e oikuaa ra'e. Ha'e va'e gui ju ñande kue'iry pecha ñandereta'i javy, ñandereta'i javy. Ha'e va'e gui ma ja heta hetaete ma. Aỹ peve va'erã ma ha'e va'e Ñanderu Mirĩ oeja ñandevy pe. Ha'e va'e chee amombe'u. Ko yvy rekoachy oñono ypy'i py ma ha'e rami Ñanderu oikuaa raka'e, Ñanderu Mirĩ. Mba'e ta ojapo Ñanderu, Ñanderu ae py ojapopa yvy, ojapo pira'i, ojapo guyra, ojapo opa mba'e'i, ojapopa ma vy py ha'e ombojera'i Ñanderu Mirĩ. Ñanderu oikuaa uka raka'e, yma rupi amongue ñaneretarã ikuai'i, ikuai kyrĩngue'i, kyrĩngue pyau ikuai, ikuai tujakueve'i, ikuai kunumingue. Va'e nunga oikotevẽ'ia rupi jaiporu'i aguã raka'e, oikuaa uka'i raka'e petỹgua'i Ñanderu ete, Ñandechy ete. Ha'e gui ange che añete, añete. Amongue oikotevẽ'i, apyte re jaiporu'i aguã, ha'e gui ae ko Ñanderu kuery ñanepytyvõ. Opy'i ma ja ñe'ẽ kuery oĩa vy re ja opy'i rupi ri jaiko'i ramo ma ja ha'e gui ñanemombaraete, ko petỹgua mirĩ ñarombaraete aguã rupi, peteĩ-teĩ ae ñandepy'a py re jareko, ñama'ẽ ñarombaraete aguã petỹgua mirĩ, ha'e gui ñanderopy'i rupi ñañe'ã jaguapy. Ha'e gui pemoĩ peneakã re, pembopyta aguã rami pendekuai. Porã mi rokuai jaea rã mba'e, cheramoĩ peje. Ha'e rami nañamokañy kuaa va'e gui. Amo chee ma chekyrĩ reve ae petỹgua ajapo kuaa karamboae. Ko rupi ma ndaipoi ko petỹgua'i regua. Ko regua ma ja ki mombyry gui ñaneretarã kuery rekoa gui ogueru pyre rive apy rogueroko'i. Ko regua ete'i ma ndaipoi apy, yvyra rive rive gui ma jajapo. Peñembo'eche ramo ma kuee che'y kuery pe, ñande re che'y chaira mi kue rire che'y karamboae. Ko'ẽ nungua py ma petỹgua'i jajapo aguã. Ko'ẽmba re ju peju ramo jajapo rã petỹgua'i. Petỹguarã'i va'e ma jachy parei ma ko heta kurumba ma gui yvyra-yvyra porã-porã'ikue ramo. Chee ma ja ko petỹgua'i ko yvyra mi ajapo petỹgua. Amboae-amboae rami ja ndajapo kuaavei ma. Petỹgua mirĩ rekoachy rire piko aje, eri opy'i apy ñandekuai ma chee arovy'a. Peẽ voi perovy'a. Chee nda che ayvu retai, namombe'u reta-retai, ha'e ma kuri ka'aru kuri aju amombe'u. Ha'e ma porã mi peve'i chee amombe'u. Porãete aguyjevete. Añete omboapy yvyra rechakã va'e. Apy Karai, ndee ma Jachy pive, yvyra recha aguã gui Vera, Karai. Mboapy añete. Petỹgua mirĩ atachĩ re ñanderopy'i re jaiporu aguã, ñarombaraete, ñaroporandu Ñanderu ete pe, Ñandechy ete pe. Koike petỹgua pejapo. Peteĩ opa. Ñamoatyrõmba'i jajapo. Aỹ ma mokoĩ peñembo'e ta pejapo aguã. Aỹ ma kova'e ma apy pema'ẽ porã. Ñanaĩ ta ri pejapo ma pendeae pe pejapoa py. Oime ko kyrĩ'i va'erã jareko'i piko. Jajapo aguã ñambo'i-mbo'i. Pecha'i rupi jaru ma apy peve. Ko tuve pe peñembo'e ke. Ñembo'e. Cheramoĩ kuery. Hogue ñande jareko, omombe'u ma jajapo ko picha'i jajapo.